Kan di sini. Di mana? Di mana? Pandi, di rumah Pandi. Sekarang dua bungkus. Nah, gitu laki-laki. Ke mana ya? Dua bungkus, oke. Nah, gitu laki-laki ya? Ya, anakku ke mana ya? Iya, iya, iya. Iya, gitu laki-laki. Minta kalau barang satu bungkus ya. Itu makan gratis ini. Kalau makan gratis. Alah, adanya ini tuh ini. Tergeser ini, tapi ini poli begitu. Oke, oke. Kunci ya, penting mau kami tuh. Oke. Ujian tergeser, ada ninja-ninja di bate ninja, kuning bate, tapi lagu yang terlalu. Num nasunum, mai tum nasunum, marah. Ayo. Car, sele. Apa tuh? Ini tuh ini, ini. Termasuk kita, ya? Termasuk. Woi, jang lupa ba-like, ba-komen, ba-share, deng ba-subscribe ini channel Uti.